Members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Aro bi aji video ekdam viral jia laga manu khan loi kena ahi ase. Aro sobse poila moi apni khan logo Mister Joseph Lato Naga channel te welcome kuri ase de sob logo. To yate etu duita ase. Moi ekta loi kena aise, etu loi kena aha nai. Last night kuntu moi banaise, to tai dujon pra act kurise de bosti jabole laga gana de na. Etu pra etu bi loi kena ahi ase. To etu laga nam tu Thalan La ase. Aro tai laga year tu 3 years old ase. Aro etu Mister Lantho ase. Thalan La, itia ki kuribole ase moi khan? Moi khan to banabole ase. Sob manu basar TV. Hi. Tai bi to banabole ase. Moi khan tinjun aise. To etu duijun tu na ekdam bhal ase de, acting kuribole na. Bosti jabole laga acting kura to bishi bhal ase de. Etu pra tai duijun aha din te bi loi kena kuribole ase de. Etu Thalan La ase. To etu Mister Lantho ase. To apni duijun acting kura to kinika thakise? Apni interest lagise na laga nai? Interest to bishi lagise. Oh, to apni duijun inika video viral jia to khushi pai ase na pa nai? Bishi khushi pai ase. Thank you, guys. Aha din te inika acting kuribole kinika bhabna de ase na nai? Etu to bishi mon ase bhabna to. Aha, itia Christmas ponchia time te bi kuribo na aro ki? Hoi, moi jana jak moi khan la, ki koi, guys khan bi support kuri, aro subscribe etu khan bi kuri di. Sabi, bishi bhal ase de etu duijun to. Manu dangor manu khan pra bi acting kuribole na pari to. Hole bi etu bacha hole bi acting to thik thak kuri de. Etu pra apni acting kuribole apni bishi interest thakise na thaka nai acting kura to? Thakise. Bishi bhal thakise na? Acha, bishi to bhal thakise. Ki laga gana thakisele? Bosti jabole time ahise. Aro Christmas bi osor hoise. Pocket khali ase hole bi. Bosti abole bishi mon ase. Sabi. na. Ame sate kano boy bosti choli aibi. Pocket khali hole bi sate sano sore. Thakile mon idu nalage. Ekelo molam bosate yam. Abi bishi bhal pra kuri ase to tai. Aro bi aha din te bi tai to acting bi kuribo, gana bi kuribo koi ase de na. Nu kuribo na, aha din te na? Aro apni bi bishi interest lagise na? Interest thakise na? Hoi. Interest bishi thakise? Hoi. Okay, to Mister Lantho, apni bi etu laga gana tu na first huna time te apni action tu aro acting tu kinika kuribo, apni etu bhabise na bhabna thaka nai? Bhabise, moi la mon te to bishi kiba, ki koi, olop kiba thakise, hole kiba moi kuri kuri na experience hoise ta to. Okay, sabi tai bi experience hoise, aro bag dangor bukhi kena ja to apni kinika lagise etu? Bishi bhari thakise. Bishi bhari thakise, kintu tate bag te sob bia kapra bi sob tate thakise, juta khan bi, to bishi bhari kena thakibo na? Hoi, hoi. Okay, to aha din te bi moi khan tinjon inika banabo na? Hoi. Inika khushi ase na khushi nai? Oh, bishi khushi ase. Oh, to bhabna hosa ini aro bi aha din te acting to inika kuribo na? Kura to kuru, aru next year bi kuribo. Kuribo na? Hoi. Okay, bosti jabole laga hi kuribo na, alag gana bi kuribo? Alag bi kuribo. Okay, to tai dujon to bishi bhal ase, guys, apni khan pra support kuri dibi, aru tai dujon itia study kuri ase, prarthana te bi yad kuri dibi de koi kena, sob family members logo etu janai di ase. Bye bye kobi. Bye bye. Next video le log pabo. Next video te log pabo. Okay, so bye bye, guys. Bye.